Chin Connection thlir ngaitu, duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni April ni 28, 2025, tlawngkai ni khat zan lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan dingmi pawl tla cu, Tidim peng ah mawtaw cang sual in a let. Ralhrang nunau pawl an thinphang thawk. PDF in ralhrang kem la in 10 themfai bet. CRC in Chin raltlantu hrang India Hluttaw an tong. Iran ram lawng colhnak puakmi ah mi 25 an thi ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. Tidim peng ah mawtaw cang sual in a let. April ni 26 zan lam nai 8 hrawng ah Chin ramkulh Tidim peng, Kennedy tlang dunglam, lamzinpi par ih Dollan kem ihsin lamzin kelh hmun pakhat ah vansiat thlak zetin chilphur mawtaw pakhat cu a brake ciang kuan lonak ah a let. Vanṭhat thlak lam ih mawtaw sung ih totu mipi hriamhma ngahtu le nunnak liamtu cu an um lo, tiah hmunram um tualsung mipi pawl cun an sim. Hmunram um rinsammi tualsungmi pakhat cun hi thilphur mawtaw hi lamzin suknak hmun pakhat ah a brake a siat. Mawtaw mawngtu pa cun kiar thawn mawtaw a mawng ih a dungthluntu pakhat cun jamlung a dan nain mawtaw cu kham thei loin nuam tetein a tolh vivo ih cutin lamzin kelh a thlen ah a liam. Pathian kilvennak in nunnak liamtu le hriamhma ngahtu cu an um lo. Hi lamzin kelhnak hi Kalay le Tidim lamzin par ih Taingen lamzin kelh ihsin kilometer 16, Dollan khua ihsin phalung 2, Kennedy tlang dunglam ih ummi si in, kannih hmunram um tualsung mipi pawl cun ṭihnunnak lamzin kelh tiah kan ko. A liamcia 2024 kum khal ah hi mawtaw cang sualnak hmun ah mawtaw pakhat a rak let dah zo ih cumi ah nunau pakhat a rak thi. Cuih hmun cu biaknak lam ih neihmi dan le dun vekin mithi thlarau an rak kawh lo ruangah nehhnu lam cu mawtaw siseh, bike cang sualnak a um deuh ringring. Kan theih dan vek a si ahcun a liamcia 2024 kum hnu ah bike pakhat cu va kua thleng tiang a rak tla. Lamzin ihsin pi 120 tluk a hlat ruangah runsuah a har zet. Cuih ṭum ih cang sualnak ah mipa pakhat cu a kawng a rak kiak dah zo. Cuvekin a liamcia 2015 kum khal ah khualtlawng mawtaw pakhat a rak let dah zo. Cumi ah fur lamzin min lai ah lamzin on sal ding hngakin a tlar awmi mawtaw pakhat sungih mi pakhat a rak thi. Cun 2024 kum cem zawng khal ah hi hmun thotho ah mawtaw pakhat a rak let dah thotho. Hi hmun hi ṭihnunnak hmun pakhat rori a si. Hi hmun ah hin kan theih lo ih cang sualnak rak tongtu khal an um. Hrekkhat cun hi hmun hi ṭihnunnak a si ti a simtu an um ih lamzin a hel zongin hmang thei sehla ti a simtu an um vekin hrekkhat pawl cun lamzin siat ruangah le lamzin kelhkawinak hmun a si ruangah tuvekin cang sualnak a thlen ṭheunak a si ti a simtu khal an um. Zianglam a si khal le ṭihnunnak hmun pakhat cu a si ko, tiah hmunram um rinsammi tualsungmi pakhat cun a sim. Ralhrang nunau pawl an thinphang thawk. Myanmar ram sungih thuneihnak latu ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun Myanmar ralkap mipa a daih nawn lo ruangah le ralram hmun tinkim rori ih nunnak liamtu le hriamhma ngahtu mipi ralkap kut ih pe awtu an tam tuk ruangah Myanmar ram sungih sunzatlaknak an ton vivo thu theihin Myanmar ralkap hnaṭuantu dingah mipa lawng si loin nunau siseh, kumkim lo tiang lo theih loin ralkap ṭuan tengteng ding ih thusuahnak a tuah ruangah Myanmar ralkap kawngsil sungtel nunau pawl cu thinphang mang bangin an um cuahco thlang, tiah ND Burma cun an sim. Lo theih loin nunau ralkap ṭuanternak le ralram hmun ih ralhmai tuangtu dingih an thlah zo ruangah nunau ralkap pawl hrangah cun kilhimnak le an nunnak ding hrangah thinphan umza ngaingai a si, tiah kanih Human Rights Document Network Myanmar, ND Burma cun kan thusuahmi sungah kan tarlang duh ngaingai a si. Cun thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl in Pyithu Sit training dan le dun cu a liamcia 2024 kum February thla ih an rak nemhnget hnu ah ralkap kawngsil sungtel innsang nunau pawl cu Myanmar ralkap ṭuan dingah an tlak lo. Ralhmai khal ih sawr awk an tlak lo tiah an rak phuang nain kum 18 ihsin kum 27 karlak ralkap kawngsil innsang nunau pawl cu lo theih loin ralkap ṭuan dingah 2025 kum thawk ihsin min cazin pawl an rak lak zo ruangah an innsang pawl cu thinphan dai lo rori in an um. Ralhrang council pawl dinhmun in hmunram tampi an sung zo ih ralkap ṭuan peh thei nawn lo ding khawp ih hriamhma ngahtu le nunnak liamtu an tam tlunah ralthuam thawn mipi ralkap kut ih pe awtu an tam tuk ruangah tuvekin tualsung mino lawng hman si loin nunau tiang lo theih loin ralkap ṭuan ding ih thusuahnak an tuahmi a si. Curuangah ralkap council sungtel innsang nunau pawl cu an nuntu khuasuaknak le kilhimnak hrangah thinphang zetin an um. Cuih tlunah HURFOM ih an thusuahmi sungah cun Myanmar ram nisuah thlanglam, Mon ramkulh, Caithu khuapi ih nunau pawl khal ralkap training an pe rero zo a si, tiah an sim ih, Mon ramkulh sung dothlengnak sualtu MSFF pawl khal in ralhrang council pawl cun ralkap training a ṭum ngan ah kan thawk thlang ding ti ih thusuahnak an tuah hnu ah ralkap council sungtel innsang nunau minung 100 tlun pawl cu a zalennak hmunram ah an tlan thluh, tiah an sim. Cuvekin ralhrang council pawl in tualsung mino lawng hman si loin ralhrang council sungtel nunau le tualsung nunau tiang lo theih lo ih ralkap hna an ṭuanter ruangah leitlun rampi cang pawl khal in hmalaknak in neihpi hram uh law, tiah Human Rights Document Network Myanmar, ND Burma cun dilngennak an nei. PDF in ralhrang kem lai in 10 thenfai bet. Tanintharyi ramṭhen Dawei peng ralhrang council pawl ih umhmun khuarnak Hali kuih kem cu ralhrang council kut sungin felfai tein kan la thei. Hi ralhrang kem lak dovawknak kan fehpimi ah ralhrang captain pakhat telin ralhrang minung 10 hnakin mal lo kan thenfai thei ih ralhrang minung 15 an pek awk tlunah ralhrang council pawl hnen ihsin ralthuam tampi kan laksak ngah a si, tiah DNLA lam cun April ni 27 zan lamah an phuang. DNLA lam ih an thusuahmi sungah cun a liamcia April ni 26 zing lam ihsin thawk Dawei peng sung ih ralhrang council thazaang mipum 300 hrawng ih umhmun khuarnak Hali kuih kem cu kan ih dothlengnak sualtu ṭangkhawm mipi ralkap pawl in luh cilin kan va do. Dovawknak sungah ralhrang council pawl cun raldonak vanzam thawn nasa tuk ih bawm in thlak ruangah rei lote kem lak dovawknak kan cawl law, zanlam chim zik hnu ah kan ih ṭangkhawm mipi ralkap pawl cun nasa sinsin in ralhrang dovawknak kan fehpi hnu ah ralhrang council pawl umhmun khuarnak cu felfai tein kan laksak thei. Dovawknak sungah ralhrang captain pakhat telin minung 10 hnakin mal lo kan thenfai thei. Cuih tlunah dovawknak sungih kan thah ngah lomi ralhrang council hriakkhap pawl cu ralthuam thawn mipi ralkap kut ih pe aw dingah thantar rang zar ding ih tumtahnak an neih lai ah ralhrang council sungih an hotu pakhat cu amah le mah meithal thawn a kap that aw. Asinain ralhrang minung 15 pawl cu ralthuam thleng kan hnenah an pe aw. April ni 26 zing lam ihsin hi ralhrang kem lak dovawknak kan fehpimi a si. Dovawknak sungah ralhrang council pawl cun raldonak vanzam thawn nasa tuk ih bawm an thlak ruangah dovawknak caan malte sung kan cawl law, thazaang thlah men lo le tumruhnak thawn nasa sawn ih ralhrang dovawknak kan fehpi hnu ah ralhrang council pawl ih umhmun khuarnak cu felfai tein kan laksak thei. Cuih tlunah ralhrang dovawknak kan fehpi lai ah ralhrang council pawl ih Amahta 302 ih ralhrang pawl cun khuate lam ih ralthuampi an kah ciamco ruangah Zaha khuasung phungki tlawng ih um minung pahnih an thi ih phungki minung pathum in hriamhma an ngah. A tlun ih kem lak dovawknak kan fehpimi ah ralhrang council pawl hnen ihsin MA1 zun kua, MA2 zun khat, MA3 zun ruk, MA4 zun khat, MA11 zun khat, BA 101 le a dang pehtlaih awknak thilri khal kan laksak ngah a si. Ralhrang kem lak dovawknak cu kan ih DNLA pawl ih hohanak in YPPDF, KNU Brigade 4, Battalion 13, Division 5, U Aw Sit Cawng, DGRF, TPLF, Dona Division 7, Sky Coast Drone Force le a dang ralthuam kai pawl ṭangkhawm ih kan domi a si, tiah DNLA lam cun an tarlang. CRC in Chin raltlantu hrangah India hluttaw an tong. India ram, New Delhi khuapi ah Mizoram kulh aiawh ih hriltlinmi palai, Union Senator Richard Vanlalhmangaiha hnenah New Delhi khuapi ih Myanmar raltlantu pawl ih harsatnak an tonmi pawl cu April ni 26 sun ah Chin Raltlan Committee, CRC pawl in va tong in thuhla an va thlen thu CRC lam cun an sim. CRC pawl ih an report mi sungah cun Union Senator Richard Vanlalhmangaiha hnenah kan ih Chin Raltlan Committee, CRC Chairman ih hohami committee sungtel le community dangdang ih chairman le ṭuanvo neitu pawl in kan va tong. Chin Raltlan Committee, CRC lam ih thuhla kan va thlenmi pawl tla cu beunak hol raltlantu pawl ih kan hmuhtonmi fimzirnak, raltlantu pawl ih hnaṭuannak hmun ah hmunram um mipi pawl ih hnaihnoknak le hmuhsuamnak, India ram sung ṭuanvo neitu palik pawl in Khristian biaknak biakinn sung tiang lutin hliakhlainak an tuah tikah kan i raltlantu pawl in kilhimnak kan ngah lo zia le biaknak lam tiang i pehpar awknak an neihmi thu cipciar pawl cu India thuneitu pawl hnenah kan thlen. Myanmar ram sungah ralhrang kawngsil pawl in hramhram i thuneihnak an lak hnu, beunak hol raltlantu pawl cu United Nations High Commissioner for Refugee, UNHCR pawl in raltlantu pawl hrang theihpinak tuah dingin hmalaknak an neih zang lo ruangah UNHCR thawn tong aw in raltlantu pawl in an ngah dingmi diktak camvo an ngah theinak dingah a ranglam in hmalaknak an neih theinak ding India Foreigner Register Office, FRRO zung pawl in beunak hol raltlantu pawl cu dan le dun i um theinak visa an tuahsakmi an colhsan thluh ruangah ram thumnak i fehtu ding pawl cu dan le dun vek i um theinak a ni nan lan zo a si tiin dik lo zet i cawhkuannak tangka dilnak, sualnak kan nei lo rori a si timi ṭuanvo neitu palik pawl i theihpinak catlak PCC kan ngah thei lonak pawl khal a ranglam i kan ngah sal theinak dingah a pehpar awtu a cozah ṭuanvo neitu pawl thawn thu rel tlang in tuahsak theinak ding timi telin Chin raltlantu pawl thawn a pehpar awmi pawl cu tlunlam ṭuanvo neitu pawl hnenah thuhla kan thlen thluh. Hluttaw palai Richard Vanlalhmangaiha khal in a mai dinhmun in UNHCR thawn siseh, a pehpar awtu India ram thuneitu pawl thawn siseh tong aw in Myanmar raltlantu pawl i harsatnak an tonmi kan cinfel theinak dingah tlunlamah thuhla kan thlen vivo ding a si tiah in sim. Cun Myanmar ram ihsin thil ṭha lo rit theih si Mizoram kulh sung i an tolh lupmi pawl kan kham theinak dingah nan ti thei dawkin in bawm ve uh tiah Chin raltlan committee, CRC hnenah dilngennak in nei. Kan i Chin raltlan committee, CRC i ṭuanvo neitu pawl cun tlunlam hluttaw palai Richard Vanlalhmangaiha zung khan ah va tongin thuhla kan relpimi a si. Thurel tlangnak hi sun hnu nai 12 ihsin zanlam nai 3 tiang kan tuah i cumi ah Myanmar raltlantu pawl i kan tonmi harsatnak hmuahhmuah khal kan relpi a si tiah CRC pawl cun an reportmi sungah an tarlang. Iran ram lawngcolhnak puakmi ah mi 25 an thi. Iran ram thlanglam a thupi zetmi lawngcolhnak hmun pakhat cu April ni 26 sun ah thazaang a cak zetmi puakkuainak a thlang i cumi ah minung 25 an thi i minung 700 tlun in hriamhma an ngah tiah Iran ram neihmi media pakhat cun thu an phuang. Iran a cozah pawl i neihmi thuthang i an phuan dan vek a si le ziang ruangah tu vekin nasa zet i puakkuainak a thlang timi cu fiangfai zetin kan thei hrih lo nain lawngcolhnak hmun pakhat siahlaknak hmunpi an sim dan vek a si ahcun tualsung mipi pawl i kan ṭih zetmi hmun chemical stock ihsin meisa kangnak a suah ruangah a si tiah an sim. Cuvekin Iran ram media pakhat cun Hormozgan ramkulh sung i a tum bik leitlun sumpai le lonnak i an hmanmi lawngcolhnak hmun pakhat a simi Nesara i puakkuainak pakhat ruangah tuvek i vansiat a thlennak a si tiah an sim. Puakkuainak a suah hnu ah nai 7 luan sung meisa a kang tiah Mirch Media Agency lam khalin an sim. Puakkuainak a thlen hnu ah nasa tukin thlisia a hrang i runsuah hnaṭuantu le meiphal pawl khalin duh vekin hna an ṭuan thei lo. A kiang i um hriamhma ngahtu pawl khal a ranglam in kan tuamhlawm i thisen pek ṭulmi pawl khal a cang thei dawkin thisen kan hawlsak. Thisen pek ṭulmi an tam tuk ruangah ramkulh sung ihsin thisen lutu pawl kom hnen khalah bomnak kan dil. Hi thil thlangmi ruangah Iran ram President Masoud Pezeshkian khalin a riahsiatnak a langter tiah Iran a cozah thuthang cun an phuang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.